Apa ini torang da makang di Manado? Ada depe nasi, karna kalo nda ada nasi, nda makang. Ini ada depe ikang kuah asam, ada depe sayur kangkong, ada depe tuna bumbu RW, nya bagonggong ya, jang tako. Terus ini ada dia pe sayur bunga pepaya dengan paku, sayur paku. Jadi cuma di Manado no yang paku mau bikin jadi makanan, mar torang pe gigi nya mau habis karna ini sayur paku. Sadap skali ini, aduh, mau makang. Guys, baru batifar. Iya toh. Supaya sabantar for kesehatan. Jangan terlalu banyak. Oke, bagaimana hari ini kata-kata? Ubur-ubur ikan lele, ini bule atau tole? Asik. Napa guys, gara-gara diet, kita ada mau makang ini terong, terong kong kita minta rebus. Napa depe kaki-kaki ya? Coba tes ya. Uh, panas no. Depe uap, sabar ya. Oh, sadap. Ada pakai jeruk nipis. Boleh, sadap guys. Coba ya. Nanti kalo ngoni so coba, ngoni komen. Napa guys, mo smokol. Hari ini smokol apa, tindaru. Tindaru malola. Jadi tindaru ini ikan layar toh, kalo bahasa Inggris marlin ya. Jadi kita kasih tunjung dulu ya. Ini ada depe tindaru, ini depe saus, ini depe bumbu. Aduh. Habis itu, ini tindaru lei kang. Oh, cakalang. Ini cakalang, ya, cakalang dabu-dabu. Tambah dengan ikan kuah asam. Jadi ini kita punya. Tambah biasa. Smokol, guys. Napa torang ada di kios Topas di Amurang, torang ada mo coba ini dia pe ba. Katanya ini so yang paling enak di daerah sini. Jadi, kita mo coba no, ada panas-panas ini baru dapa kasi. Oke, oke, oke. Sabar ya. Aduh, aduh, aduh. Ini lebih enak daripada yang lalu, daripada tu Birman punya. Sadap skali. Aduh, kita punya jo ini samua kang. Ini nda usah jo. Nah guys, ini depe nama cucur. Ini sadap skali. Pas kalo torang makang, ada depe kata-kata yang kaluar. Cukurungan, cukar deleng, cuka minya. Cucur. Sadap skali. Napa sayang, ngana lia dulu eh? Durian montong, kong kacili jo eh. Ini cuma satu biji saja. Kong yang ngana belum pernah kasih tunjung pa kita ini seumur hidup. Durian itu kalo campur dengan alpukat, sadap skali. Kong kalo torang tambah deng susu kental manis yang coklat, lebih sedap lagi. Jadi kita mau kasih tunjung pa ngana ya, supaya kasih ingin. Napa? Sadap skali. Tarada pa ngana di situ toh. Tabage lagi.